Карись образовательнӧй учреждениеэзын ӧні чулалӧны ремонтнӧй уджжез. Администрациялӧн бюджетісь эта вылӧ таво вӧлі выделитӧм 6,5 миллион руб. Карись челядьсаддэз ӧні унажыкыс пӧдналӧмӧсь ремонт вылӧ. Капитальнӧй ремонт мунӧ Юрино микрорайонісь 14-ӧт номера челядьсадын. Для подготовки к началу учебного года мы запланировали провести капитальный ремонт мягкой кровли, на что были выделены средства с администрации города Кудымкара, и изыскали собственные средства из своего бюджета. По учреждению нами будет израсходовано около 5 миллионов средств. Эта деньгаыс должен тырмыны и пытшкись, и ӧтӧрись уджжез вылӧ. Сідз кыдз зданиелӧ 20 год ни, ремонт корсьӧ бур. Кык группа «Светлячокын» краситӧмӧсь и белитӧмӧсь. Мӧдік пытшкись жыррезын сідзжӧ чулалас косметическӧй ремонт. Делаем ремонт для наших детей, которые ходят в садик. У меня и сын сюда ходит тоже. Чтобы было уютно, красиво, чтобы пришли в чистый садик. Июль месяцӧ эта челядьсадын пиэзлӧн комфорт понда лоас керӧм неучӧт удж. И кытчӧдз орсаннэз да быдкодь рӧма чачаэз чӧлӧмӧн видзчисьӧны ассиныс учӧт ёрттэзнысӧ, вильсялӧ здание мӧдік ладорсянь. Крыша вылын вежӧны да дзимлялӧны важмӧм кровля. Проводится у нас ремонт крыши, завозим новые материалы, снимаем также шлак, меняем парапеты. Что еще? Будем вывозить на днях строительный мусор, так как шлак мешает, дает тяжесть на здание. И все, надеемся закончить в срок. Вӧлі бы только быдӧс бур да дзонь, а эшӧ качественнӧя керӧм, мед эз вотяв. Эта сьӧрын и синйӧ садикись заведующӧй. Гӧгӧрись территория воспитанниккез локтӧм кежӧ сідзжӧ лоас весӧтӧм. Орсан площадкаэз ремонтируйтасӧ. Сэтшӧм ремонтнӧй уджжез вылӧ деньга администрациясянь вӧлі выделитӧм быд дошкольнӧй да образовательнӧй учреждениелӧ. А в некоторых образовательных организациях идет косметический текущий ремонт, а ряд организаций будут проводить капитальные ремонты. Керӧны ремонт и 3-ӧт номера гимназияын. Быдкодь отделочнӧй уджжез вылӧ школа планируйтӧ видзны 1,5 миллион руб. Чулалӧм месяц коста татӧн уна ни мый вӧлі бергӧтӧм. Ӧні видзчисьӧны виль мебель, сійӧ ваясӧ медучӧт велӧтчиссез понда. Классэз миссьӧтӧны да краситӧны, мед виль велӧтчан год кежӧ быдӧс вӧлі бытшӧм да бур. Особенным мероприятием в этом учебном году подготовить и реконструировать наш вход в школу для того, чтобы обеспечить, ну, всех детей условиями для обучения. Например, вот это крыльцо предназначено для того, чтобы в школу заходили и престарелые люди, и мамы с детьми, и дети-инвалиды, колясочники и так далее. То есть вот на это средства небольшие ушли. Кроме того, у нас есть деньги на ремонт осветительной системы, на ремонт туалетов, на замену, значит, на текущий ремонт. Каникуллэз коста унаӧн отсалӧны асьныс велӧтчиссез. Дзоридза клумбаэз — нылӧн труд. У нас каникулы, в школе проходит ремонт, чему мы очень рады, а мы ухаживаем за клумбами, поливаем, наводим красоту. А панталасӧ на велӧтчиссезӧс и челядьсадісь воспитанниккезӧс учреждениеын только приёмка бӧрсянь. Комиссияэз локтасӧ сразу жӧ, кыдз помасяс ремонт. Ирина Батуева, Юрий Сыскеров, «Вести», Кудымкар.